Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac ni ba kɛ liŋ kä Nuer Online TV, bia kɛ mal. Kɛ jɛn guasɛ mɛ banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ Gambela. Ruac in nhiam ɛn go̱r ni wä dee yɛrɛ pal piny kɛ liŋdä. Ti kɔn kɛ rɛw ti banɛ liŋ kɛ kui̱ Gambela kɛ jɛn guasɛ mɛ. Riet in nhiam jɛnɛ rɛy wec kä Gambela ti kɛ gaat ti ca kuany thin ti gaat Nuɛri, ti ca moc kɛ guäth banɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Ɛ nyɔk riet in rɛwdɛ min bi kɔn liŋ kä jɛn guasɛ mɛ mi ruac kɔn ɛn tɛmɛ. Bär cikɛ rot in riali kɛn wä bi kɛn yo̱o̱ bi kɛn kɛ thol kiɛ cikɛ yo̱o̱ thol bä ti bi kɛn ko̱r bi kɛn a tok kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela. Go̱o̱rɛ jɛ guan wä bia ruac mɔ bia jɛ liŋ kɛ kɔr kä ruac ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ni wä bia carun wä bia ilathin ni kɔn lan Nuɛri ni tin kɔn tin ŋa̱c kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kä Gambela. Tha̱a̱ŋ guäthni la ni ti ŋual kɛn a guic ɛn wä iti lat kɛ dɔŋ cikɛ thuɔ̱kiɛn duni go̱o̱rɛ jɛ ni wä wi̱ny Nuɛr bi yik ti cuŋkä ti kɔn run ti kɔ̱kiɛn kä ti kɔn kä cäŋ dɔ̱diɛn go̱o̱rɛ jɛ ni wä bi kɔn yik a cär kɛ tin ŋuɔ̱n nhiam. Kɛ nhiam mɛn banɛ lat guasɛ mɛ, kä gaat Nuɛri kɔn tin ca kuany ɛ thil luac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä dɔ̱ŋ ca guäth ca kɛ lɛ gɛr rɛy kumɛ kä Gambela. Ŋäc kɔn ni wä kuäär dan ɛn kɛp Gambela ɛ ciek bär cuali Miss Alemitu. Kuäär ɛ rɛwdɛ ɛ wun Nuɛra Doctor Gatluak Ruɔn Jal. Kɛn ɛ da̱ŋ rɛw tin kɔn ila kua̱r rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn guasɛ mɛ. Ɛn ruac ɛmɛ ruac mi ca lat ni wä tëë kɛ gaat Nuɛri ti ca kuany ti go̱r ni wä bä bä nyuɔth yɛ gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ bä nyuak yɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Ca ram kɛl mi la administrative, wun mi cual kɛ Tech Kudit. Mi la ran head of the Gambela City Town health office kiɛ duŋ puɔl puany rɛy wec kä Gambela. Jɛn ca jɛ woc kä ca gua̱a̱dɛ ca ka̱m ram mi dɔ̱diɛn. Wut mi cual kɛ Buɔm Waŋ Puɔt jɛ ram nan ca jakä bia Gambela Head City Town health office. Ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱ sɛmɛ wa jɛn ɛ gat Nuɛrɛ mi gua̱a̱ ɛ mi ŋäc lat ɛ bɛ na bɛ kɛ pa̱a̱r. Dɔ̱ŋ cɛ bi lɛt kɛ ta̱a̱ŋdan lɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ jɛn wen dɔ̱ŋ bɛ car gua̱a̱ kɛ kui̱ nath. Bɛ nɛy diaal kɔn te Gambela bɛ kɛ pa̱a̱r. Ɛn Buɔm Waŋ Puɔt kɛ ɣöö gaat ti ŋäc kɛn ta̱a̱dan ci na cuc kɛ jɛ dɔ̱ŋ ci kɛn bi lo̱o̱n yɛn. Nɔmɔ ɛ kɛl, rɛwdɛ ca ram kɛl, ram mi cual kɛ Thänyɛl Oth Bä Mac ca jɛ kap piny gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn ɛ head of the Gambela City Transport Bureau. Ala jɛn wen ala gua̱a̱th ɛna ala Transport Bureau cɛ rɛ kɛ nɛy tin kɔn tin la thor biɛl tin jiɛn kä Gambela kiɛ tin berɛ kiɛ ni mi berɛ jɛ mi la thor biɛl ɔ ɛ motorcycle kɛn diaal. Wa jɛ ramdan ala kuääriɛn cuali Thänyɛl Oth Bä Mac jɛn ca jɛ wuc ɛn tɛmɛ ca gua̱a̱dɛ ca jɛ ka̱m ram mi dɔ̱diɛn. Ramdan ca kuany gua̱a̱dɛ ca young man kiɛ ŋuɛt mi cual kɛ Gatluak Puɔl Ruɔt. Ca jɛ kuany thi̱n ɛn tɛmɛ jɛ ramdan ɛn la Gambela City Transport Bureau rɛy wec kɛ Gambela. Gatluak Puɔl Ruɔt ɛ ram mi gɔaa kɛ ɛ ram mi ŋäc lat. Bɛ tin diaal ɛn kɔn tin diɛn a kɛ bɛ kɛ rialikä. Ɛ la ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Gambela tin jɛn kɛ Manaria kiɛ bus station kɛl mɛ naan te rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛnɛ rɛwdɛ mɛ naan pay ka̱m raar mɛn te kä New Land. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn la rual la tuɔɔk ɛ jɛ kä Gambela ku la Nuäär la kɛ wian a kä Manaria kiɛ kä bus station. Ci Nuäär jɛ guic ɛn ɣöö dee kɛ te kɛ bus station diɛn mi lo̱k kɛ kumɛ mëë nhiam ɛn ɣöö dee te thi̱n ɛnɔ. Kɛn iti kɔn ti la kua̱r diɛw jɛ dɔ̱ŋ Thänyɛl Oth Bä Mac dɔ̱ŋ jɛ ram iti thi̱n kiɛ dɔ̱ŋ pay kuany kuacä jɛ. Duundɛ kɛn iti kɔn ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee bus station dee Nuäär dee kɛ ti kɛ bus station kiɛ dee Gambela dee ti kɛ bus station ɛn gua̱th ca rialikä mɔ bi dee bus dee wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ kiɛ dee tɔ̱w thi̱n kɛ ɣöö bus station ɛ ɣöö gua̱th mi ca rialikä ɔ bi na wi̱i̱ a ko̱t thi̱n. Ɛn nɔmɔ kɛ gua̱th idan cɛ ti kɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. La na wi̱i̱ a ko̱t rɛy kä la na wi̱i̱ a nakä thi̱n cu Nuäär cu guic ɛn ɣöö mi te Manaria kiɛ bus station tëë kä New Land dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee a naath dee a kɛ luäk ɛn nɔmɔ ca lo̱k ɛ kumɛ mëë nhiam ɛn ɣöö ci na dee tekɛ bus station kä ŋot ɛ nakä na. Jɛn kun a la rual kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ji̱n mi ji̱n kuäär ŋu mi ciɛ lät ɔ. Ca Thänyɛl Oth Bä Mac ca jɛ woc, ca gua̱a̱th ca jɛ ka̱m Gatluak Puɔl Ruɔt, Gatluak Puɔl Ruɔt. Diɛw kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ mi gɔaa bɛ jɛ la̱t. Congratulation kɛ ta̱a̱dan ɛn ca jɛ kuany kɛ jɛ. Nɛmɛ mi ca la̱t. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci na ruac kɛ kui̱ Dr. Simon Well. Dr. Simon Munwell, jɛn a ji̱ ramdan la Mayor of Gambela City. Wa jɛn lätdɛ lät ti gɔw lo̱ŋ, kä lät kɛ diaal kɔn lätdɛ ta̱a̱dan ɛn dee Gambela dee wä nhiam kɛ jɛ. Wa cɛ cieŋ ti gɔw ɛn tämɛ rɛy kumɛ kä cɛ kɛ nyoth alo̱ŋ lo̱ wä kɛ lät ɛnɔ. Wa cɛ car bɛ cɛ kɛ tok kɛ mi la̱t kɛ kɛ kiɛ guäth tin diaal kɔn guic kɛn ɣöö jiäk rɛy wec la̱t kɛ kɛ. Wa Dr. Simon Munwell, jɛn dan go̱r kɛ ɛn ɣöö dee la̱t ɛn i̱ diaal in kɔ̱kiɛn lo̱ cɛ rɛ kɛ jɛn cɛ rɛ kɛ example mi dee guɔ̱ɔ̱r ɛn i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn. Kɛn nɛy tin kɔn in ca kuany kɛn nɛy tin kɔn in ca liŋ. Gambela City Town LC Office, ramdan ɛ ruacɛ ɛn tämɛ ɛ Buɔm Waŋ Puɔt mi ŋuɛt young man. Ram rɛwdɛ Head of Gambela City Transport Bureau, Gatluak Puɔl Ruɔt, kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ca kuany kɛ jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ci ŋuɛ̈tni jɛ guic ɛn ɣöö kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti kɛ nɛy ti gɔw lo̱ŋ. Ti bi Gambela bi kɛn naŋ nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca guic kɛ jɛ. Nɛmɛ di yɛn ɛ liŋ ɛnɔ. Kuanɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn cia lɛr nhiam cia jɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bär ti kɛn ko dee kɛn Gambela, dee kɛn go̱r ɛn ɣöö dee kɛn nyɔk mi yɔt kɛn mac. Duŋdɛ ɣöö nɛmɛ ɛn mup ɛmɛ wa tuɔɔk ɛ kɛn ti kɔn tin te kä USA, bär diaal kɔn ti raar tin te kä Mɛrkɛ mɛ. Kɛn bär tɔ wa cikɛ duɔl ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ gaat ti ŋa̱c kɛ thok ɛn dan ruac kɛ bär. Kɛn tin diaal lat bär kɛ lɛ kɛn ka liŋ kɛ ta̱a̱dan lɛn ŋuan rut in kä jɛ. Ɛn täämɛ ka thi̱n thuk duëlikiɛn kä USA duël kɛn yio̱k ko dee kɛn naath dee kɛn kɛ tuɔk kɛ mi näk kɛn kɛ kä Gambela. Ci ri mëë ca ŋa̱c mëë cikɛ gan wɛr ci kɛn näk. Ɛn täämɛ mi tuɔɔk jɛn ɛ mi tëë mi ci rɔɔdɛ laat go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛna ci na bi biɛt. Ba Nuer community ba jɛ lat mi naan lɛ rɔɔdɛ. Nuer community naan diɛɛr kɛ tëk ji̱ Gambela. Ɛ nyɔk ci tëk Gambela kä ruaadɛ. Nɛy ti ŋuan in mal a target ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛ ti cual kɛ bär in te Gambela kɛ refugees. Refugees tin te kä camp tin thilɛ ram mi diɛɛr kɛ tëkdiɛn. Ci kumɛ South Sudan cɛ diɛɛr kɛ tin la̱t kɛ rutdiɛn kä kɛ. Kä ci kumɛ Gambela bä cɛ diɛɛr bä kɛ tin la̱t kɛ rutdiɛn kä refugees. Kä te refugee tekɛ pinydiɛn. Nɛmɛ ɛ kɛl bär, bär ta̱a̱diɛn ɛ ta̱a̱ mi te ta̱a̱diɛn. Ɛnɔ kɛn kɛn i̱ ti ci diɛ la ja lar kɛn ɣöö kɛn ɛ wa mi cikɛ tekɛ run kä cikɛ ŋuan ɛ la kɛn ci kɛn ɛ diɛɛr. La kɛn ɛ go̱o̱r ko̱r ni ciaŋ ɛ lo̱o̱ cɛr mi cikɛ ŋi̱ny ni ɣöö bi kɛn naath ɛ näk jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɔ ci kɛn ɛ guic kɛ jɛ rɛy tekädiɛn. Mi ji̱ ram mi guur history ni kɛ history ni jiäk ɛlɔ̱ŋ kä bär. Näk ɛ da̱a̱n ɛ tuk kɛn nuääri kɛ näk ɛ jɛ ci tuk kɛn ɛ gua̱nan ɛŋu nɛ kɛ kɔn i̱ ti tɔt. Ci bär ci kɛn näk na ci kɛn tuk kɛ gua̱n mi bär mi ci wä. Ɛŋu ni kɛ kuɛ̈ɛ̈ ti ni kɛ run dhiecni kä ci kɛn tuk ni gua̱n mi ci wä. Ɛ kɛn wur tëë ti ni thi̱n ni kɛ gua̱a̱th ëëdan rɛy class ni kɛ gɔ̱r ni kɛ kɛ kɛɛl. Nä kɛn nuäär ni ciaŋ nä kɛn gaat ɛ tiɛɛni bä kɛn a kɛ buɔmni nä kɛn a kɛ mec luek kuuni. Ɛnɔ yɛth kɛn naath kɛ kɛ ŋɔamni rɛɛk. Ŋut kɛn a kɛn tɔ̱ kɛn diaal nä kɛn naath mɛni duël wal cuɛth kɛn naath kä bathni. Nä kɛn naath rɛy thɔr biɛli guäthni diaal. Ɛn gua̱th ca jɛ jek thi̱n ɔ ba ji̱ näk ɛ kɛn. Kɛn ɛ ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ kɛ kɔr runi ti ŋuan nä kɛn naath. Thil ram mi jiök kɛn ɔ mi lät yɛn ɛmɔ mi jiäk. Ci kumɛ Ethiopia bä cɛ kɛ lɛ jiök kɛn ɔ mi lät yɛn ɛmɔ mi jiäk. Ɛ nyɔk ɛn kɛn nuäär ɛ ruac kɛ bär kɛ kɔr gua̱th mi bär. Ruac kɛ kɛ majority kɛ nuääri nɛy ti ŋuani kɛn kɛ nuääri nɛy ti ni kui̱ kɛ bär. Kä ŋot ɛ nuäär ruac kɛn ni thi̱n kä thilɛ mi lar kɛn kä ti kɛn kɛ di̱t ti dee ruac. Ɛn amɔ nyoth jɛ guan wu ala leadership nuäär ɛ weak. Mi nak nɛ kun kɛ kɔr gua̱n mi bär ŋu mi dee yɛn ɛ guic? Ɛn nɛmɛ tämɛ mi cuk ben ɛn tämɛ kɛ jɛn generation nɛmɛ. A ci gaat nuɛri kɔn la ŋuɛ̈ni ci kɛn duŋdiɛn ci kɛn ku lo̱k ɛn ɣöö ba na näk ɛ kɔr gua̱n mi bär kä ŋot ɛ ci na ri̱t ci na ruac. Bär kɛ ji̱ ka̱a̱cni tin kä kɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Mi thil ram mi gaakɛ. Ku kɛn lar ɛn ɣöö ku kɛ exercise ni right diɛn. But evident in kɔn näk kɛ naath kɛ ka kä online ka ki internet. Thilɛ mi kɛn mi cä jɔɔc ka thi̱n kɛ ɣöö ca kä record. Kɛn evident in kɔn lɛt kɛn kɛ. Näk kɛ näk kɛn kɛ. Ɛn ɛ ko̱r mi tuɔɔk kä Gambela kɛn la jaa tuɔɔk ɛn thilɛ nuäär mi ci mɛn tuɔɔk. Ɛnɔ bi kɛn ɛ tok, bi naar kulɛ different. Ɛn tämɛ mɛn tuɔɔk ɛ tämɛ kä Gambela kɛ gua̱th in bi ben, bi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä bɛ kui̱ bär. Kɛ ɣöö naath la naath ŋuak ŋuaŋ tim la lar kɛn ɣöö la ciaŋ la ruac nyuänɛ. Ci run a ba kɛl i̱ ciaŋ. A wa cäŋ ram la puɔt ni ciaŋ la ŋuaŋ ɛ bɛ rɔɔdɛ ŋuɔt ŋa̱ny. Ɛnɔ bɛ rɔɔdɛ different. Mi ci kua̱r nuääri kiɛ bo̱o̱th nuääri ci kɛ nɛy ti mɔ nhɔk ni yio̱w ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn diɛɛr kɛ tëkdan ɛn tuɔɔk ko̱ mi ji̱n mi kɛn ni ri̱ŋdu kä ruaadu ci diɛɛr kɛ ri̱ŋ raadädiɛn. Nɛ mi bec ɛlɔ̱ŋ mi cam ni yio̱w guic jɛ ɛn ɣöö ji̱n gaatku kɛn bi tëk ɣän ci gaat kɔ̱kiɛn ci kɛn bi tëk. Ji̱ ram ɛmɔ ci ji̱ ram ɛ gua̱a̱, ji̱ ram ɛ jɛ cɛ gua̱a̱n ɣöö bä deri te gua̱a̱thdan ti thi̱n. Dee ram mi diɛɛr kɛ tëk dee jɛ lath gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛy ti ti cuali bär ti kɛ nɛy ti la jaŋ ŋäc jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi ŋäc ji̱ riɛkdiɛn ŋäc kɛn wä kɛ nɛy ti jiäk ci kɛn nhiaak go̱r ɛn ɣöö bi kɛn nyɔt. Kɛn a ŋäc jɛ ɛn ɣöö bi riɛk bɛ tuɔɔk run ce̱tkɛ mi ɛ ji̱n kuäär kä nhɔk jɛ ɛn ɣöö nɛɛk bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr. A nyɔk kua̱r nuääri kui̱c kɛn ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ruac kɛn kɛ kɛ ŋa̱ni. Nuäär diaal ɛ ti majority tekɛ kɔɔriɛn ko̱th ɛ kɛn itin kɔɔr kulɛ na lät cuŋ kɛ yɛ inɛ kɔn ti la kua̱r ti nhiam. But ti nɔ kua̱r tin tekɛ Gambel kui̱c kɛn nɔ cuŋ community cuŋ ɛ kɔɔriɛn. Jɛn bi la na nak kɛ jɛn i̱ ciaŋä bi biɛn ikɛn baaŋ cäŋ bi raan duɔ bi lar i̱ wecdan i̱ gɔaa bɛ tekɛ mal ci na kɛ jɛn ɔ nak kɛ ni riɛmdu do̱ru. Mi ca kä thuk run ci ŋäc jɛn ɔ dee ji̱ wä ji̱ kɛ juak. Ɛ mɛn tuɔɔk ɛ te mɛn bia ŋäc ɛ mɛn daanɛ lɛ ruɔrɛ kä Gambela kɛn bär tɛm ci wä riɛn diaal ikɛ lo̱ bi kɛn yio̱w kiɛ yio̱w thol kɛn kɛn kɛ thol kɛn kɛ ko̱ bi kɛn kɛ jakä Gambela kä bikɛ naath bi kɛn kɛ connect thi̱n. Ko̱ mi ci kɛn la̱th thi̱n ɛ näk nuääri kɛn ɛ jakä business. Mi ca nuäär näk bikɛ raan moc kɛ thousand of birr ti ŋuan wänɛ kɛ million. Bi kɛn ɛ thop jɛn in anɛn tämɛ ci kɛn dual kɛ wä dee kɛ riɛm raan dee kɛn ɛ wuɔth piny in kɛn. Ɛ gat ɛŋu kɛn diaal di kɛ ti ci kɛn kɛ rial ikä. Duundɛ ɣöö mi cuŋ kɔn kɛɛl kɔn nuääri kɔn nhɔk kɔn mal ɛlɔ̱ŋ gua banɛ raan la lɛr kɛ mi naan lɛr rɔɔdɛ. Ɛnɔ ba yiŋ ŋa̱c yɛn ɛ kɔn tekɛ Western world yɛn kɛɛl kɛ bär kɛɛl. Tiɛn ɛ community ti yɛn ka tiɛn ɛ rom thi̱n bä. Mi ku kɛn advocate kɛ that wrong things ɛn ɣöö mi dee kɛn ɛ lat na mɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Jiäkiɛn cikɛ cop gua̱a̱th mi nat mi jiääk. So kɛ kui̱c ɛmɔ ci na bi lɛ biɛt kɛ ta̱a̱ generation kä mi nhiam min ci biɛt nakä na kudiɛn thilɛ mi lɛl kɛnɛ. Ɛn tämɛ ɛ tam dɔ̱diɛn kä bär go̱o̱ri jɛ dee kɛ riɛn rial kɛ ko̱th mi wä kɛnɛ tuɔk ni Gambel nɔmɔ dɔ̱ŋ ci kɛn dee cieŋ thi̱n. Ala gua̱a̱nɛ mal ɛlɔ̱ŋ ala larkä mal gua̱a̱nɛ jɛn nuɛri nhɔk kɛn mal nhɔk nɛy mal kɔn ŋuɛni ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ci nɛy jɛ kɛn ci nɛy kɛ bi lɛ tolerate anymore kiɛ bi nɛy kɛ pal wee. Jek ti kɔn lɛt kɛn kɛ. Right now ci kɛn fɔn ɛ cɛn bär anymore. I don't trust mi la larkä. Ladä kɛ kɛɛl cɛ lɛrɛ kɛ kɛɛl ŋot ladä kɛ kɛɛl. But right now cɛn lɛrɛ kɛ kɛɛl mɛ right kɔn ɛn. Ko cɛn ti dee wec ŋa̱cä jɛ. Mëë ci kɛn lät kä friend mi caŋ ɛ mi bec bec. So ɛn raan dee kɛn yiëëdɛ dee kɛn a bath ɛn a time. Ɛ ku kɔn la̱r rot dan lɛr ɛn wä nɛnɛ. Yɛn pa̱nykun rial a rotdun kɛn nuɛri. Yɛn ŋa mɛn dan a la lar kɛ kui̱ bär bär cua guic ɛn wä kɛn i̱ di thil luɔt. Bär ti kɛn kɛ luɔt kɛ wä ti kɛn kɛ yio̱w ti gup kɛ na kɛ wi̱c muɔn a tämɛ gup a lɛt ɔ kä kɛ. Ɛnɔ. Duni ɔ banɛ rot dan defend ti mi cɔal i̱ self defend bi kɔn do̱ran banɛ jɛ gaŋ. Kɛ ruacni kɛnɛ korbä dee kɔn ran gaŋ kɛ kɛn. Kɛnɛ do̱r mi tɔt ɛlɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ kiɛn kɛn bär ti raar kui̱c kɛn mi lät kɛnɛ. Nɛ kiɛn thɔ̱ŋ mi tin kɔn ti Gambela dee thɔ̱ŋ mi thilɛ kɛ riɛk kɛ nuɛri. But yio̱w kɛn la riɛk ɔ ca muc kɛ yio̱w bi raan math kɛ ka̱ŋ bɛ riɛk bɛ wä lät kɛ nuɛri run bi korbä tuɔɔk ɛnɔ cɛ thuɔ̱k. Bɛ te nɛy ti ŋuan bi yiëëd ɛn bɛ wä jiɛn kä jɛn ɔ tuɔɔk ɛn nhial thɔ̱ŋ mi ni kɔn ɛ jakä yio̱w raar. Kɛ ɔ ci kɛn diɛɛr. Näkɛ naath kɛ ciöt muɔ̱ɔ̱n i̱ munda kä kui̱ny nuäärä jɛn ɣöö gua̱l tɛɛr i̱ mun kä nuäär kui̱c kɛ thil i̱ mun mi ci nuäärä mi ci kɛn ɛ mac i̱ lak. Kɛ ɣöö yɛn ɛ la ya ku la juɔckɛ ba yɛ näk bia jiɛn. Ba thil raan nɛy diaal dɔ̱na kɛɛl kä la mi jiäk ɛ cɛ bä bikɛ jiɛn. Ɛnɔ nɔmɔ ɛ riɛk mi di̱i̱t mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Go̱o̱ri jɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. A jɛn lɛr danɛ go̱o̱ri ni wä dee kueŋ nhiamdun kɛ ta̱a̱ danɛ lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ kä Gambela. Yɛn nuäri ɛ wi̱cdun a ti cuŋkä nɛ ti go̱o̱r kɛ ni wä bikɛ yiaat mac. Jɛn danɛ go̱o̱ri dee lar yɛn bia tekɛ mal. Bye bye.